大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, na maka itjen a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 18 a sulatjan, imaza i tua 1 kalan patje 24 a kalan. 箴言18章1節到24節。 A inika kirasurasudjan a caucau, amin a manguaqan nimadju a sikinemenemnem, saka kisantail sakamaya timadju tua pinakananguaq nua zuma. A mangulu a caucau, inika tjengelay tua caquan, amin a kisanazua kimadju i tjaiqayaw tua caucau a kinatjengelayan. A nakuya katua miyazuan namazatar a semanpaqeteleng katua sinian, inika matatukuda. A kai nua caucau, makaya masan sicevud nua puvarungan. Maru ljavek anga a pasa tjaladj, maru tjatjan anga a pasa ljamecaw. Nakuya pasalangi tua nakuyakuya, nakuya seman pasaliw tua neka nu pasaliw. Nu patjekai a mangulu pakarivu, nu ivu timadju kipudjaulj tua djukulen. A siqaivuan nua mangulu, siseljekuyan nimadju, a kai nimadju, patjedingay tjaimadju. A sinisanpavalan a kai maru sanguanguaq a djamay, nu pasaangalen ramedjin i saunini. A mavuraqut katua makarat, mamaw a nakuya. A Malailaing maru nakezeng a kakiljakevan, a namekelj a semazua kiljakev a nanguaq a caucau uri nasulivat. A pupaisu a caucau, manguaqan a sinan kakiljakevan a viliung. Vavaw saka kezeng, makaya ljemakev tjanuaken ayaya kinemnem. A namitaitekuan a caucau uri gemaugaw tua ligu, a namizuanan a caucau uri djemaulj tua sikaqulipan nimadju. A inika na semangas a kilangda sa kiqavqav a temavelak, na masan kipapumaligu tua nguluan. A usavan tua valjut mavan a sikamakayan a kiqadilj tua lutud nua saqetjuan. Ljakua nu nekaanga nu usavan, nekaanga uta nu puzangalan. A varung nua macaqu a caucau, na mausaw tua kinljangan. A calinga nua puvarungan a caucau, na kisacalinga tua katjecaquanan a kai. A sinipancilj a levan, sikamapadjelan nua djalan tua sivalan nimadju a sema tjaiqayaw tua namapaqaljay a caucau. A sinisangas a padaluay matu paquliqulid, ljakua nu mangtjez anga a paqecev makeljang anga a namapaqulid. Nu marivurivu i kakaljavaran a mandrusa a namapaqaljay a caucau, amin anga a penakiyaw a sivalan a marasudj. A pinacevakan a kaka namaya tua nakezeng a qinaljan a pazangal a sazuain, a rivurivuan namaya tua tinukuzan a paljing nua qinaljan. A su siniqaivu a kai tjara venangalj, uri su sikamanguaq anga a parauraut. A su kai makaya su sikavaljut, makaya uta su sipacay. A su kai anga tjara tisun a semavulid tua vangalj. A pucekelj tua namapaqusep a namanguaq aravac, makeljang tu namakisenay tua Malailaing. A namapaula a caucau, namitaitekuan nu kiqauqaung. A pupaisu a caucau, namikemudan nu temavelak. A inika papapiliq tua kipuqalian, kipudjaudjaulj tua sikaljekuyan, a napenaqulidan tua pinareqalian, tjananguaqanan tua siruvetjek, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, sanpazangalu tua tja pinacacapilj, Saka namapusasaladj a makakiljivaljivak, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Sianga titjen i maza i kiukai a kisekaukaulj tua Cemas tjayaw, a tjadjalan nu kipusengsengan itjen, nu karakuda itjen, aicu inika manu martjidjilj nu madjadjalan itjen, ayatua maretimaljimalji a tja sipacunan, maretimaljimalji a tja sikipusengsengan tjayaw, sikapazangal a paseljenguaq tua sengsengan tjayaw. Ljakua nu namasan ita la tja varung, masan ita la tja kinemeneman, makaya maljenguaq macevung aicu a tja sikipusengsengan tjayaw. Aicu a marecekelj, aicu a i ta kinacemekeljan tjayaw. Nu izua tja cemekemekelj a nakisaseljang tua aicu a kisekaulj tjayaw i maza i kiukai. Palemeken nu maretimalji a tja sipacunan, maretimalji a tja sikinemeneman tjayaw, saka palemeken nu izua inika namaljenguaq tjayaw nu kipusengsengan itjen. I maza i tua tjatjuruvuan a caucau, tjatjuruvuanga uta a maretimaljimalji a siqaivuan a sikinemeneman tjayaw. Saka tjaqazal a namatucu nu kinemenem itjen, nu kaigigi itjen, palemeken nu izua za ivuivu a uri pasemalaw tua varung tua kinemeneman, ljakua titjen a lemangedangeda, namaya uta inika tjen a namamaw, nakikiamaw aza tja kinemeneman, saka inika tjen a sacalinga nu lemangeda itjen tjayaw. Saka i maza itjen i kiukai tjayaw, tjaliaw aicu a tja maljavar a maraivivu a makakeljakeljang tua sengsengan, a kisacalinga lemangeda tua nemayaya. Saka kiqaungi tua Cemas, kiqaungi tua Vavak, la tuluin itjen, tuluin a maka itjen a kitulu a kilangeda tjayaw, sa ki tjen a kilaruay a lemangeda tua kai nua qaliqali. Saka namakaya uta itjen a pasemalaw tua tja vinarungan tjayaw, nu namatazua kinamakaya a naseljenguaq, na makakiljivaljivak a taicu a tja pinacacapilj tjayaw. Saka a calinga nua puvarung a caucau, nakisacalinga tua katjecaquan a kai, aya pasemalaw tjanuitjen. Saka la tjen a nakigalju a kinemenem, sanpazangali tua tja pinacacapilj, sa makakiljivaljivak, mapupusalasaladj, na ljamaljenguaq aicu a tja kinisekaulj i maza i kiukai, ayaya pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen, a inika papapiliq tua kipuqalian, kipudjaudjaul tua sikaljekuyan, a napenaqulidan tua pinareqalian, tjananguaqanan tua siruvetjek. A kinakemuda, kinamatainu nu kipuqali aken, ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen. La tjen a nakigalju a kinemenem, kinamatainu a tja sipacunan tua tja kipuqalian, ayaya pasemalaw tjanuitjen, saka tjen a nagemalju a kinemenem, saka kainuli. Tjala kiljivakan a nia kakilingan ti Yasama, maleva amen tjanusun, maljimalji. Maleva amen tjanusun tucu a kadjamadjaman a su sinitulu tjanuamen. Kiqaung amen su tuluan amen a tiaken a kiken a matainu a ljemenguaq a lemingdjilj tua nanguanguaq a pinacacapilj kuata timaimanga. La ken a namakaya paseljenguaq tua ku kinemeneman. La ken a kipapaqulingaw tua ku siqaivuan. Kiken a nakigalju a lemangeda, a namakaya macaqu a tuaza napuvarung a caucau a namadjadjalan tjayaw. Sa maljimalji. Maljimalji Cemas tucu a kadjamadjaman. Nu ika namareljuay a nia linangeda, nu ika namareljuay a nia pinacunan, la tisunanga paseljenguaq tua nia varung, tua nia kinemeneman, nia sikacaquanga a gemaugaw tua mana su tulu a tucu a kadjamadjaman, aya ken a inuli, saka maljimalji. La su pinapupusuljivatjan tucu a nia kiniqadavan, aya ken a inuli, saka maljimalji, maljimalji. Ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a misaseljang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas. La itjen a napasusu satja namakaya namanguaq aicu i tja i kiukai a tja sikipusengsengan, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji. La itjen a nasuljivatj tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。